Fa i go, alikiman anga lukuman fu Wi Lutu Media. Tide u o teke wan koi pasa a ini Sabonye, Mukaya anga ala den taa pikipiki peesi ya di u sabi a ini a Sabonye ya so. Akisi den sama fa den e si a tyobo fu a peesi. Kon u go aliki san den o piki wi. Fa i go, baala? I sa taigi wi fa i e si sowan sowtu libi enke fa den peesi tyobo nownow ya? No, den sama e tyobo a peesi. Den man di e kiin den peesi seefi, di den man kon puu den a ini ya, a kon den man piki den moo gaangaan sani teke, ne den man fika ala a peesi fanya. Ma gi yu nownow ya so, na den man di e kiin efu na den sama di e tyobo, san pe i e si enke a problème komoto? Bika wan okolo seefi, wan peesi pe i e tan, efu na yu osu ini, mi á denki taki a o tan so. Fa i e si sowan sani, baala? Nownow ya, a de a den sama di e tyobo tu, ma a den man di e kiin. Bika a so den sama be e poti sani kaba, da den man e puu ala tyai gwe. Nownow a wan peesi be de tu, te den á mu towe den gaangaan sani fu den tyai den go towe. Oke, mi baala, gaantangi fi i. A live a ini a Wi Lutu Media, enke fa u seefi e si, na u de leti na a base fu Gaan Sal, pe wan baala de ya so, a baala ya e seli nyanyan sani ya so. Fa i e si a tyobo fu a peesi, bika leti na pe i e seli sani ya, go na a se fu pe den be e oli dede osu ape, sani de na ape, go na a sikin se ape, sani de na ape tu. Fa i e si sowan sani? A no bun, e, so, soso freifrei e kon na heri presi. Soso den bigi moso freifrei, brada. Ala sei den sma e bon sani. A no ala sma e du a sani, na wantu sma na birti. A no kan tok, ala sei, ala dei i e feni broko sani e kon bon na a presi. A no kan, no, neti soto, brada. Efu a wan dei i e poti, te den man poti wan dei, den man kori i masa, ma te den man poti a ini doro baka, na wan heri bigi stapel de baka, a no kan tok. Ma gi yu nownow ya so, bika mi e akisi wantu yonkuwan, na ala den taki den man di e kiin seefi abi, te den sama poti den sani, den ná e teke den. Yu, fa i e si sowan sani? Den man di e kiin, te den sama poti den sani, den man e... No, den man e wooko, e, baala. Fu dati den man e wooko. A den sama e tyai omen tyobo kon heri. A live a ini a Wi Lutu Media, u de anga wan gaanwan fu u ya so. Tide enke fa u taki, Wi Lutu Media e waka a ini Sabonye fu luku a peesi, bika u si taki a omen peesi den tyobo, den towe omen tyobo sani. Fa i e si sowan sani, yu enke wan gaanwan di e libi a ini Sabonye? Mi baala, mi e gi i gaantangi di i be sa wani paati a akisi ya anga mi. En na ini a akisi ya so, wi di e tan a ini Sabonye seefi, ai muliki wi. A muliki di ai muliki wi, wanten a tyobo á bun. Ala sama sa taki tyobo no bun. En efu wan sama e siibi ne en osu, da ai tyobo pe ai tan, a á bun. Tide na dei a ini wi e kon libi. Sabonye kon toon wan sowtu tyobo peesi pe ini wan sama wani, da a du san a wani, pe a nái kai anga wi taawan di de ne en se. Ma di u ná a taa fasi fu du, wani u á wani, u abi fu de a ini, ma a á moi, a á moi seefi seefi. Bika u be akisi wantu yonku baala, na ala den taki den sama di e kiin nái kiin a peesi, ma yu, pe i e si enke taki, u á e suku fu taki na wan sama abi a fowtu, ma pe i e si enke taki wan yeepi sa kon, bika tyobo, a á bun fu libi a ini tyobo. We, mi baala, san u kan taki nownow ya. A sani di den e kai lesipeki, wanten lesipeki iseefi, da na a lesipeki fi iseefi ne e tyai a doo faawe. Bika u e libi a ini wan kondee di ontwikkel, den nengee di abi a kondee go miti den bakaa di e daai a kondee. Da den poti a sistem gi u fu towe doti. On ten i mag towe tyobo doti, gaan doti, anga on ten i sa towe ala dei libi fi yu. Ma den sama di e libi a ini a kondee ná abi a lesipeki dati. Taki den e lesipeki a sani dati, taki okei, tide poubelle e pasa, mi mu tyai mi poubelle go poti a doo. Ofu so te wan, a wiki di e kon ya, na wan leisi gaan poubelle e pasa fu towe booko bedi, booko kasi. Den sama nái lesipeki a sani de. A te den siibi te den weki, san den fende den fiingi go, go poti na a taawan mofu doo. Bika somen fu den tyobo di i e si ape, a sama de nái tan ape. A te a ini a olo ini ai tan, ma ai tyai en go poti a se a pasi. Enke fa den baala e seli sani ya, i tyai en go poti na a baa de, i tyai en go poti na a dede osu mofu doo. Feefee. Ma a sama di kon poti en ya nái fii wan fasi, bika a nái tan ape. A ini a olo ini anda ai tan, ofu na bakase so ai tan, a tyai en go poti na ape. U taawan di e go a dede osu di abi wan nowtu fu go ape, na u e kisi a problem. Da a á bun. Ma di na i á poi go wipi a sama ofu so i go fon en go kosi en, da u e libi a ini, ma na wan takuu libi. Efu a be sa kenki, a be sa bun gi a quartier pe u e libi a ini Sabonye, meke a de fi en kiinkiin. Bika na wan populaire peesi. Okei, gaanwan, gaantangi fi i.